Jédi, vandrèdi, sanmdi, é apré sa, 2023 ki la. An pa vwè kè an té an dirèk. Mé an toujou ka koumansé pa di zòt on bèl bonjou oubyen on bèl bonswa. Èskizé, men-la chapé, glinsé anlè touch-la. Wi, nou jòdi jédi 29 désanm 2022. Kijan a ti kò-la? I toujou la, gras a Bondyé. Mèsi Bondyé alò. Tit a lèson a jòdi-la sé: Non a'y si sé fon a yo. Non a'y si sé fon a yo. Nou té pé di osi non a'y maké si sé fon a yo. É paragraf maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: Sila ki té sizé anlè twòn-la di: Mi, an ka fè tout biten nouvo. É i di anplis: Maké sa, paskè sé pawòl-lasa, yo jis é yo vré. Apokalips 21, vèsé 5, toujou vèsyon Segond 21 la. Annou priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mwen anvi di kè nou pa ka maké on stop, mé nou ka pran on viraj. On viraj ki ka palé dè non ki maké anlè fon an nou. É si nou ni mak-lasa, yo pé ké pé trété nou dè mal maké, mé dè byen maké. Moun ki byen maké. A, sèlman lè ou vwè Lèspri a'w ka ban mwen lidé, sa bèl menm. Mèsi, Papa, mwen sèten kè sé tanpon a'w lasa ja paré pou maké non nou anlè fon nou, é si i maké, pon moun pé ké pé éfasé'y. Mèsi, pa Lèspri a'w, dè ban nou dékatman a tout biten-lasa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Annou li Apokalips 22, vèsé 3 jis vèsé 5. Pé ké tini malédiksyon ankò. Twòn a Bondyé é ta Mouton-la ké adan lavil-la. Séla ki a sèvis a li ké sèvi'y. É yo ké vwè figi a'y. É ou ké vwè non a'y anlè sé fon a yo la. Pé ké tini lannuit ankò, é ou pé ké bizwen ni lanp ni limyè, paskè Sényè-la, Bondyé-la ké ka kléré yo, é yo ké rényé pou sé syèk tan a sé syèk-la. Apré sa kè nou sòti li la, ki mannyè kè nou pé asiré kè nou ké adan séla ki ké tini non a Bondyé maké si sé fon an nou la? Èskè nou pé asiré dè sa pou bon? Apré kè Lisifè fè rèbèl a'y é tonbé a Adan é Èv, Bondyé té pé fin bat épi sé dé péchè-la. Malgré sa, adan on èksprésyon a lanmou san kondisyon pou sé kréyati-la, Bondyé mèt an plas on plan dè gras pou sové tout séla ki ka aksèpté sa kè i ka ofè la. Sé sa kè nou konnèt la ki ka pòté non a plan a sali la. Plan-lasa, malgré lifèt kè i té ké ja ka ègzisté avan kréyasyon a latè, ou pé li sa dan Éfézyen 1 vèsé 3 é vèsé 4, 2 Timoté 1 vèsé 9, Tit 1 vèsé 2 é Apokalips 13 vèsé 8. Bénédiksyon pou Bondyé, Papa a Sényè Jézi Kris an nou, ki béni nou dè tout sòt dè bénédiksyon èspirityèl adan sé koté sélès la an Kris. An li, Bondyé chwazi nou avan fondasyon a latè, pou kè nou twouvé nou sen é san kè i tini ayen a di dè nou douvan li, adan lanmou a'y. Sa sété Éfézyen 1 vèsé 3 é 4. Aprézan nou ka li 2 Timoté 1 vèsé 9. Pa pwisans a Bondyé ki sové nou é voyé ban nou on konvokasyon ki sen. É sa, a pa akòz dè sa kè nou fè, mé sé silon pwòp plan a'y, é silon gras-la kè i ban nou an Jézi Kris, avan sé tan-la ki pa tini lafen. Nou ka pasé a Tit 1 vèsé 2. Séla kè Bondyé chwazi la ki ka apiyé yo si èspérans a lavi-la ki pa ka fini la, kè Bondyé-la ki pa ka manti la pwomèt dèpi sé tan pasé la. É aprézan, nou ka li Apokalips 13, vèsé 8. É tout sé moun-la ki ka rèsté si latè la ké adoré'y. Séla ki pa té ti non a yo ékri dèpi fondasyon a latè la adan liv a lavi-la a Mouton-la ki twouvé'y imolé. É pou vin a fraz-la k'an té ka di la, malgré lifèt kè plan a sali-la té ka ègzisté byen avan kréyasyon a latè, i twouvé'y prézanté an prèmyé pou limanité-la an Lédèn, jis apré tonbé a Adan é Èv. É révélasyon a li, nou ka konprann li plis ankò adan fondè é èksprésyon a sé tip-la é sé lonbraj-la adan sèvis a sanktyè a sé Ébré-la. Zò pé li Ègzòd 25 pou sa, pou vwè sa. Ki bazé si sé kalité a Jézi é kè i ka bay a tou séla ki ka aksèpté pa fwa-la sa kè Bondyé mèt a dispozisyon pou nou si kwa-la. Avan kwa-la oubyen apré kwa-la, sé toujou pa fwa-la kè ou ka obtyenn sali-la. É janmé pa kèk travay ou pé fè, tout travay kè ou pé fè. Menm si sé travay-lasa sé on èksprésyon a sali an nou. Lè ou vwè Pòl té ka ékri si Abraram, ki té ka ègzisté byen avan kè Kris vini, lè ou vwè i té ka palé dè li kon modèl a sali-la pa fwa-la, mi sa kè i ékri. Si sé vré kè Abraram twouvé'y jistifyé parapòt a sé travay-la kè i fè, i tini dèkwa twouvé'y kontan. Mé douvan Bondyé, a pa konsa sa ka fèt, ou pa adan sa. Mé wi, ka Ékriti-la ka di? Abraram kwè Bondyé, é sa twouvé'y konté pou li kon jistis. Women 4, vèsé 2, vèsé 3. Ki mannyè sé vèsé-lasa ka pèmèt nou dè konprann ka ki sali-la pa fwa-la? Sali-la gras a fwa-la. Nou pé konyéla asiré dè sali-la si nou aksèpté Jézi, si nou bandoné nou a li, é kè nou réklamé sé pwomès a'y la. É i fo kè nou entégré adan yo ta nouvo lavi-la dèpi aprézan an li, é kè nou bazé nou si sé kalité a'y la é asi ayen dòt. Abraram kwè, é yo konté sa pou li kon jistis. Sé menm mannyè-la kè sa ka maché pou nou. Mi sé sa sa vé di tini non an nou ékri si sé fon an nou la. Si i ékri la é aprézan, é kè nou pa ba'y do an nou, alòs sa ké osi ékri adan sé nouvo syèl-la é si nouvo latè-la. A, nou ka bout si on bèl èspérans menm, nou bout pou lèson a jòdi-la, nou ka priyé Papa Bondyé. A, Papa, mèsi, sa enpòtan kè nou konprann tousa. Sa enpòtan kè nou konprann kè fo pa nou ba vou do an nou. Kè nou lagé ba'w. Kè nou réklamé pwomès a'w. Pa ni pon dòt moun ki té pé fè nou on pwopozisyon konsa. I sé Kréyatè an nou, i té pé lésé nou adan bab a kaka an nou lasa. Mé non, i voyé Gason a'y désann. I voyé'y mò pou nou. Pou kè nou ki mò épi'y pa fwa-la, kè nou résisité épi'y. Mèsi anpil, Papa, paskè si tini sa ki té ka tiré plan, ében, yo ka rantré an plan-la aprézan. Paskè lè ou ka tann kè on plan konsa an plas, ében, ou ka rantré an plas. Mèsi, Papa, vou ki plasé étid-lasa jòdi-la, pou kè tout moun fè plas adan vi a yo pou ba'w plas. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.